Anitaxa, jichhürunakanxa, aka Qullasuy uraqisanxa, janiw wal jikxatasitäxiti. Ya. Wali jan walt'äwinakaruw puruxtana aka jichhürunakana, taqiniw yatiptana. Ya, como primer lugar, manq'añ cosasanakaw alimentación tuqinakat irxatatäxi, janiw combustibles utjxiti. Ya, bueno, janiw walinkxtanti. Ukataw, por una causa, nanakax aka radioruxa purt'aniñax nanakax, ya, purt'anipta. Mä arsa, pä arsa, arst'asiñataki, ukhamarakiw aka Altupata markanxa dirigentenakasa janiw arsxapxiti. Mercadonakanxa, ferianakansa, mä aljirixa munañanakaparu, ya, ukhaw cuesta, arsxapxi, a veces janiw alasxapti. Yaqhipax inas ukham karumpis alt'asiskarakpachay. Jay ukhamanakäxiw. Chax aka Altupata markanxa, no sé, qawqha Federación Juntas Vecinalpun utjchi. Amuyatan phisqhachi, pusichi. Chax janiw uka taypit janiw mayniw jan arsxiti. Ya, jiwasa tantachasiñäni, ya, kuns lurañäni, wasinakarux presidente de las zonas, jupanakaruxa jawsthapiñapa, chay kamachañänisa, akhamarakis irxatxixa, akhama jan gasolinas utjiti kunasa, kamachañänisas, ay ukächispaxay mä irpirinakan, ya, irnaqawipax. Cha janipun arsxapxisti, ni khiti jiwasat jan arxatiriw utjiti. Janis mä autoridad utjkaspa, janis mä irpirisa utjkaspa, jay ukhama jikxatasitanxi. Ukat wasinakaxa, jila wasinakaxa, kullakanakasa, arsusiñampi, sayt'asiñampisipkiw, jupanakax reclamasiñampisipkiw, ya, kuns lurañän, ya, bloqueo de camioneros puriñ sarañän, jay ukanakampi, ya. Jupanakaxa al tantosipkiw jupanaka. Pero aka Federación de Juntas Vecinales, ¿cómo se llama? Uka FEJUVEnaka, anchicha kawkïrinaka, sutinaka, janiw, Antoqte Juan Saucedo, no sé, kawkïrinaka, pero Quilali, ya. Bueno, uk'ampinak. Ay, como, entonces, akan jan tumpirini jikxatasip nanakax aka Altupata markana. Ukapachparakiw, anchachaqwin, este, 20 provincianïtan, uka provincianakatxa janirakikiw pronunciasinxapxarakikit. Ya, entonces, jawsthapiyapxitaspa. Entonces, ukan wasinakaxa, nanakaxa arsusipkiristxay, ya. Akhamäpan, ukhamäpan, aksar sartañän, sasas kunas nanaka arsusipkiristxay. Pero janipuniw arsxapxit ni provincialanakas. Ukataw a veces janis wals arsuñjamäxiw. Kuna kamachatäxis, kunats jan arsxapach. Jan walis arsuñjamäxiw, a veces, jilata Freddy. Walik. Entonces, walik ya. Jilata Cirilo, ya está, arst'awaytaw, niyawa dirigentespanakasa niya ist'apxarakpacha, jay ukhamarjamaw niya arsupxarakchini. Ya. Ay, ¿cómo? Akharun purt'anit juk'amp aruskipt'askañäni. Walikiw, entonces, ratokirakiw pachax saranti, mayni, jilatanakas jilasipkarakiw. Utjarakiw, jupanakax arst'asiñ munapxarakiw. Entonces, ukhama qawqha aru, niyaxa mä arst'iris purinipta, pero askiwa jallallt'apsna, ya, akham mä pä aru, mä aru arst'añataki, aymar aruna. Entonces, chur sayt'asxañaw, ya, thurunchasxañaw, entonces, jilanaka, kullakanaka, a nivel 20 provincias, ukhamaraki a nivel Alto. Entonces, jan ukhamarukixa jiwasaxa suyt'añanit. Ukch'arunakampi nayax aka ratun tukt'ayirista, yuspagarapxsmawa, jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Nancy. Jutirinxa utjaskaniw pachaxa parlt'asñataki. Juk'ampinaka utjaski, a través de la justicia, waltataski parlañaxa. Pero janiw a veces purt'aniñjamäxarakit. Ukhamakiwa, jilata Freddy, yuspagarsmawa, aka micrófono mayt'atamatam. Ukham arst'asiñataki. Walik, walik, yuspart'atata purt'anitamat. Jay ukhamata, ya está, Cirilo, jayp'ampi jilata Cirilo, wali uñt'ata jilata,